Samueli wa Kwandza, muryango ni wa 22. Daudi na afuasi a kwakwe kuko Adulamu. Daudi wambola Gathi na achendachimbirira kwenye p'anga ya Adulamu. Nduguze na at'u angine a nyumba ya babaye marihosikira kukala adzakwenda kuko, mamutharamukira kuko. At'u osi marioonerwa, hedu mut'u ariyekala anaiswa, hedu ao mariokala na utsungu mioyoni mwao, makidziunga na Daudi, na Daudi akikala jemedari wa kwao. Na were manafika here at'u 400 vivi. Kula haho, Daudi akiuka achenda Mizipa, kahi za ntsi ya Moabu, na akimwamba muthawali wa Moabu, "Vidze unadima ukaaruhusu baba na m'ama madze makale hamwenga nawe, muhaka nimanye Mulungu andanihenderani?" Bai Daudi akiaricha azhazie kwa muthawali wa Moabu, na makitoa kwakwe muda wosi ambao Daudi wakala ngomeni. Gonya nabii Gadi akimwamba Daudi, "Usienderere kukala mo ngomeni bule, uka na wende kahi za ntsi ya Juda." Bai Daudi akiuka achenda kwenye tsaka ra Herethi. Vikara Sauli akisikira kukala Daudi na at'u ariokala nao madzaoneka. Na Sauli were akelesi ts'ini za mukwaju dzulu za kirima kuko Gibea, adzagwirira fumo, na o abomu osi kahi za uthawaliwe were maimire kumudengereka. Sauli akiambira, "Hedu musirikizeni, enwi at'u a mbari ya Benjamini, vidze ye mwana wa Jese andamup'a kila mut'u minda na minda ya mizabibu? Hedu kumuhendya makomanda a vikosi zha majeshi alifu alifu, hedu makomanda a vikosi zha majeshi gana gana? Vidze zho ndo virizhomuhendya mukitsila njama dzulu zangu? K'ahana mut'u hatha mumwenga anambiraye ni rini mwanangu arihoika kilagane na mwana wa Jese. K'ahana mut'u hatha mumwenga ariye ananijali, hedu kunambira mwanangu adzamutsotsera muhumiki wangu aniotee, here vivi ahendazho vivi rero." Ela Doegi mut'u wa kabila ra Edomu, ariyekala arungerere na o abomu kahi za uthawali wa Sauli akiamba, "Namona ye mwana wa Jese anenda Nobu kwa Ahimeleki, mwana wa Ahitubu. Ahimeleki akimuvoyera kwa Bwana, kidza akimup'a leu na mushu wa Goliathi Mufilisiti." Bai ye muthawali akihuma at'u makamwihe Ahimeleki, mwana wa Ahitubu, na at'u a nyumba yosi ya babaye mariokala ni alombi ko Nobu, na osi makimudzirira ye muthawali. Sauli akimwamba, "Vikara nisirikizani hedu, h'e mwana wa Ahitubu." Ahimeleki akihika akiamba, "H'aya bwana wangu." Sauli akimwamba, "Kwanoni we na Daudi mwana wa Jese mudzanitsilira njama? Kwanoni wamup'a mikahe na mushu, gonya ukimuvoyera kwa Mulungu, ili aniasi na kunioteya, here ahendazho vivi rero?" Ahimeleki akimudzigidzya ye muthawali akimwamba, "Kahi za ahumiki osi, ni hiye ariye mwaminifu dza here Daudi, mutsedza wa ye muthawali, kilongozi wa arindzi a muthawali, aishimiwaye zhomu mo nyumbani mwako? Vidze kuno kumuvoya Mulungu kwa ut'u wa kwakwe naandza siku iyo? Hatha, muthawali, usinilaumu mimi muhumikio hedu mudamu yosi wa baba. Mana mimi muhumikio, be simanya rorosi dzulu za ut'u uu wosi." Ela ye muthawali akimwamba Ahimeleki, "Uwe na at'u osi a nyumba ya babayo, suthi mufe." Bai ye muthawali akiap'a amuri o arindzi mariokala marungerere ho k'anda-k'anda akiamba, "Galukani na mualage o alombi a Bwana, kwa kukala manapatana na Daudi, ao manamanya kukala Daudi akuchimbirani, ela k'amanambirire." Ela ahumiki a muthawali k'amaendzere kunula mukono kualaga alombi a Bwana. Gonya muthawali akimwambira Doegi, "Galuka, na ualage alombi hedu." Bai Doegi mut'u wa kabila ra Edomu akigaluka na akialaga. Siku iyo Doegi waalaga alombi 85 mavala vizibao zha katani. Kidza Sauli akialaga kwa mushu at'u osi a Nobu, mudzi wa alombi, hariho alume na ache, hariho ahoho na ana atsanga mang'wao, hariho ng'ombe, ndzowe na ng'ondzi. Ela mwana mumwenga wa Ahimeleki, mwana wa Ahitubu, aifwaye Abiathari, akichimbira na achendadziunga na Daudi. Akimwamba Daudi kukala Sauli were adzaalaga o alombi a Bwana. Gonya Daudi akimwamba Abiathari, "Siku iryahu Doegi mut'u wa kabila ra Edomu arihokala haho, namanya thu andamwambira Sauli. Mimi ndimi chausa cha vifwa zha nyumba yosi ya babayo. Kala haha hamwenga nami, na usogohe bule. Ye amalaye kukwalaga uwe, hatha mimi nami anamala kunalaga. Ukikala hamwenga nami, undakala salama."